خىتاي كوممۇنىستلىرىنىڭ شەرقىي تۈركىستاندا كۆزگە كۆرۈنگەن سەرخىللارنى يوقىتىش ھەرىكىتىدە پېشقەدەم ئۇيغۇر ئەدىب ھاجى مىرزاھىت كەرىمى 11 يىللىق قاماق جازاسىغا ھۆكۈم قىلىندى. قەشقەر ئۇيغۇر نەشرىياتىنىڭ سابىق تارىخچىسى بولغان 80 ياشلىق ھاجى مىرزاھىت كەرىمىنىڭ يېقىندا ئېچىلغان سوتتا مىللەتچىلىك بىلەن ئەيىبلىنىپ 11 يىللىق قاماق جازاسىغا ھۆكۈم قىلىنغانلىقى بىلدۈرۈلدى. ئىگىلىنىشىچە، ھاجى مىرزاھىت كەرىمى 20 ياش ۋاقتىدا ساندۇق ئىچىدىكى بوۋاق ناملىق ئەسەر سەۋەبلىك مىللەتچىلىك بىلەن ئەيىبلىنىپ، 13 يىل قاماقتا ياتقان ئىكەن. خىتاي كوممۇنىست ھاكىمىيىتىنىڭ تېررورلۇق سىياسىتى ئۆز پۇقرالىرىنىمۇ بوش قويمىدى. جەنپىن ئىسىملىك بىر ساقچى ئۆزىنىڭ سۆزلىرى سەۋەبلىك تۇتۇلغانلىقى ۋە ئائىلىسى بىلەن ۋىدالىشىپ بولغاندىن كېيىن، بۇ ناھەقچىلىققا قارشى بىر ئىش قىلىش قارارىغا كەلگەنلىكىنى تەكىتلەپ، ھازىر بۇ دۆلەتتە ھېچكىم بىخەتەر ئەمەس، خىتاي ئەمەلدارلار خالىغان بىر جىنايەت بىلەن تۈرمىگە قامىلىدىغان، سودىگەرلەر سۇيىقەست بىلەن ئۆلتۈرۈلىدىغان ياكى غايىب بولىدىغان بىر دۆلەت، دېدى. ئامېرىكا-خىتاي مۇناسىۋىتىدىكى جىددىيلىكنى پەسەيتىش ئۈچۈن، ئامېرىكا دۆلەت ئىشلىرى كاتىپى مايك پومپېئو ۋە مۇداپىئە مىنىستىرى جىم ماتىس بىلەن خىتاي دۆلەت كومىسسارى ۋاڭ جىچى ۋە مۇداپىئە مىنىستىرى ۋېي فېڭخې ۋاشىنگتوندا بىر ئارىغا كەلدى. ئۇچرىشىشتا ئىككى دۆلەت ئارىسىدىكى سودا مەسىلىلىرى بىلەن بىرگە، تەيۋەن مەسىلىسى ۋە خىتاينىڭ شەرقىي تۈركىستاندىكى جازا لاگېرلىرى، مۇسۇلمانلار ۋە خىرىستىيانلارغا قارشى باستۇرۇشلار تىلغا ئېلىندى. شىمالىي ئاتلانتىك ئەھدى تەشكىلاتى، يەنى ناتونىڭ باش كاتىپى ستولتېنبېرگ رۇسىيە ۋە خىتاي تەتقىق قىلىپ ياساۋاتقان باشقۇرۇلىدىغان بومبىلاردىن ئەندىشە قىلىۋاتقانلىقىنى تەكىتلەپ، ئامېرىكا چېكىنمەكچى بولغان ئوتتۇرا مۇساپىلىك يادرو قوراللىرى ئەھدىنامىسىنىڭ يېڭىدىن خىتاينىمۇ ئۆز ئىچىگە ئالغان ھالدا ئىمزالىنىشى كېرەكلىكىنى ئېيتتى. پەلەستىندىكى ھەرقايسى دۆلەتلەر غەززىدە ئۇرۇش توختىتىدىغانلىقىنى ئېلان قىلدى. خاماس ۋە ئىسلام جىھاد ھەرىكىتى قاتارلىق گۇرۇھلارنىڭ قوراللىق تەشكىلاتلىرى ئورۇن ئالغان پەلەستىن قارشىلىق ھەرىكىتى تەشكىلاتلىرى ئورتاق ھەرىكەت ئورگىنى تەرىپىدىن ئېلان قىلىنغان يازما باياناتتا مىسىرنىڭ ئارىغا كىرىشى بىلەن ئىسرائىلىيە بىلەن ئۇرۇش توختىتىشقا كېلىشكەنلىكى ئېلان قىلىندى. باياناتتا ئىسرائىلىيە ئۇرۇش توختىتىشقا ئەمەل قىلسا، ئۆزلىرىنىڭمۇ بۇنىڭغا ئەمەل قىلىدىغانلىقى بىلدۈرۈلدى.